Baba, bonu dali yon. Baba, bonu dali yon. Baba. Ini. Tangga dunungan dana. Dali. Baba, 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 ya dunungan dali. Iba? Churu kwa gwanan. Churu na bok luak ichi kim kin wa ka ungkan taba taba nanu. Ay, ay, ay. Bini kor taba. Kaya ita kwa na lawan ya berwanu. Ay, bien, im nu itu. Ay, ay, pinjir sibo. Awa im du bin tek ma yo na tanu yang ma. Nyam yel, nyam yel. Nyam yel nang ungkan tit. Ganang tu na nyar. Nang gun bit. Asma. Ay, YouTube tu ba. Ek nang gun bit. Ek dia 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 kai. Ha? Ay, asma. Saya bikin menung deh. Ay. Ha? Kala, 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 kala.